A'udzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manga lukes, pagali sia kanu agama Islam, labi-labi den su suki nu pakaradian tanu a Suara Kalilintad, salta menem na bangenggaten kanu sa tagapeda tanu sia sa kawang-kawangan sa dalem a sakauras kanu nia ba a kutika iganat sa ika-8 taman sa ika-9 sa mapita, sia kanu bangkatan nu pakaradian tanu a Suara Kalilintad. Salta na ula-ula menem dududa ku salkanu, sabap sa medyo tanu sa maitu na-late sa paidu, sabap sa kanu aden a padsa maitu a nanggalbek tanu. Kagina ka maitu na edsukur tanu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa nakasampay menem su manga umur tanu kanu nia ba a kutika sia kanu ika-26 sia kanu ulan-ulan nu April sia kanu lagun a 2026. Salta menem na kanu nia ba menem a kutika na inggay ku menem salkanu su andang mun a galayam nu sia pakanggay sia sa panduan sia kanu katiakap sia kanu kanggugulawas, su andang den a nalayam nu, sa nauget den a tagapeda tanu sa kawang-kawangan mana si Doktor Faisal Samanodi Alhaj, sia kanu bangkatan nu pakaradian tanu a Suara Kalilintad. Katawan ku mambu sa mana si Babu enggu si Bapa, bagayanan nin mambu su bitiala nu wata nu sia kanu agama Islam a mana si Doktor Faisal Samanodi Alhaj, sia kanu bangkatan nu pakaradian tanu a Suara Kalilintad. Salta kanu nia ba a kutika, panuliman kanu ka insha Allah na inggay ku salkanu su lekanin sia a bitiala, sia kanu katiakap sia kanu kanggugulawas. Si Babu enggu si Bapa, katawan ku sa mana i bagayanan nilan su lekanin sia a bitiala. Kagina ka maitu, nia su bitiala nu wata nu sia kanu agama Islam, mana si Doktor Faisal Samanodi Alhaj. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu manga pagari ku a bakikineg. Samayan mu ka sa ospital, i namba i lugar a mi-ospitalan. Na dikena mana su paganayan tu nia ta gailay a madakel a manga trauma patients. Nia mana na trauma manga gadisgrasya, gatimbak atawa pen-drive na disgrasya i bagadan nin. Nia den madakel a gailay ta saguna na manga kaso a diabetes, hypertension, stroke, tig i na manga cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases na namba su sakit sa pusung, sakit sa utek a na stroke, pimbetuan a ugat i utek nin, tu ba su gaparalyze antu, maitu bun i high blood, gasakit ged i ulu nengka, galangut ka, tengu nengka masakit. Na namba i pedtalun a cardiovascular, endu manga sakit sia sa pusung, mana aden barado a ugat sia sa pusung. Namba i pedtalun a manga cardiovascular disease. Saguna na nia pun number one benal a sakit a bangimatay sa entero a nia a Pilipinas endu entero a nia a dunia. Cardiovascular diseases. Kaped den lu ba i sakit sa pusung. Mana bambarado i ugat a pusung nin, udi pegkasla i pusung nin. Su heart ba tig iran. Na ped den bun tu a parte na cardiovascular diseases, endu stroke. Kapila gay a nia lu ku sa emergency room, nailay ku i manguda ged a nia a babay a mimbata sa walay. Na di da pan makambata, init sia sa hospital na unconscious, ampon kano boa. Unconscious kanu kinauma nin sa hospital. Mengginawa bu, ugaid a su mata nin na di den bebpedengdeng. Endu su bagilayn nami su mata nin na di den be-reaction. Nia pedtalun a reaction na upama tayawan nengka i mata nan a. Aden pupil san a pedtalun, maitu a tau-tau na mata nan. Na pagkadidu amaika ka-flashlight-an antu, da den ka dilated. Nia pedtalun a dilated na di den be-react sa upama flashlight-an nengka i mata nin antu. Amaika dilated i mata na tau, na nia nin mana minatay den i utek nin. Ugaid a not necessarily minatay lawas nin antu. So, entu ba a wata antu na nagaga nami pan bun, nagaga niran mapaliu sa bibiag. Ugaid a su ina na da den magaga. Minatay, sa nia nin inipatay na hypertension o high blood. Namba i ngala na sakit a nia high blood sa manga babay, na eclampsia o pre-eclampsia. Depende sa kapuru na blood pressure nin. Na antu pakauma sanggaga 180, 200. Na maitu ba i ganggula nin sa pasyente antu a magingay. Na pembetuan na ugat sia sa utek. Kagina utek tanu a nia na aden bun manga ugat nin siyempre. Na amaika mabetu upama na su lugu lu pakaliu sa kena pakatitay kanu manga ugat tanu ka pembaliu sia kanu utek. So niya nin ganggula na compression sa utak nengka antu. Na entu den ba i gadsabapan a kapatay nengka antu. So usually aden ba niya manga eclampsia nin, na maitu ba i ganggula nin. Pembetu a na ugat siya sa utak, ataw ka amayka sobra nin i kapulu nin na dala den pakauma a blood supply lu kanu utak nin. Katawan tanu den i blood supply antu. Niya mana nu blood supply antu na su pusung, bananggit sa lugu lu sa kanu utak tanu ataw apia endaw manem a organ siya sa lawas tanu. Siya mapakay siya kanu manga ay nengka, siya kanu manga tinai nengka, siya kanu manga atay nengka, endu san i niya pegkiten na oxygen endu glucose, pegken. So amayka di ba entu makauma lu kanu ulu ta, na niya i mana matay ka sa entu, mana ka naled. Di pakaguma i utak nengka antu na blood supply, na blood supply bananggit sa oxygen endu pegken. Tembu kangaledan a niya ataw ka kanga-strangulate a niya, udi na gatutung na pakasilek sa smoke, tig iyan i smoke inhalation, na pebpatay insigida, kagina di pakasilek silan sa, kanu lugu nilan sa di pakatapik sa oxygen. Na niya nin i katapik ka salakaw a substance. Carbon dioxide ataw carbon monoxide ataw su bagukitan nu airway nilan. Niya nin mana su kabagginawa nilan na napenu na smoke. Udi amayka maitu ba i galegela niyan nengka ka dikena niya pakaukit siya sa leka i sambel kanu gasilek nengka siya kanu ngilung nengka, pakauma siya kanu baga nengka, ka su ig i gasilek nengka. Na entu den ba i sabap a pebpatay na taw antu. Maitu bun i gaila nu a niya manga siya sa manga television ataw siya sa sine, saguna pan siya sa social media gaila nu, i taw a ibag-hang, pembitinen. Pedtalian siya sa lig na ibag-hang, na maitu bun ba i mekanismo nin. Di pakaginawa i taw antu ka dala gasilek nin a sambel, na lugu a aden oxygen nin. So, mapasang man i oxygen a niya ka paidu bu i di nin ka-supply sa kanu utak nengka sa oxygen na ga-damage su utak nengka. Na saka pan menem i utak a niya ma-damage ka irreversible tig nilan. Niya bedtalun a irreversible na umpama ga-damage na dili ga-repair. Maitu ba sa manga ga-stroke a niya a pembetuan na lugu, mabetuan na ugat i utak nin. Na taman sa bibiyag sekanin na maitu ba, aden antu na niya kaaden sa lekanin na sabala walay nin, lawas nin na na-paralyze. Aden menem antu na di den pakaudu, aden di pakatiti. Aden antu na di pakatindeg, di pakalakaw gaid a. Su ped menem a paidu bu, mild stroke bu. Na aden antu paka-recover sa pakalakaw pamun ugaid a pedtungked bu. Udi alalay, su ped menem a dikena stroke a tidtu, ka tig iyan a niya, transient ischemic attack bu. Ngin i mana nin antu na, nangagan bu i kina-stroke nin antu. So, niya nin ganggula na paka-recover bun. Although aden manga deficit nin a paidu, niya pedtalun a deficit na gailay nengka siya kanu beneng nin ataw siya kanu lawas nin i kalubay. Ka entu ba, uli na buntal. Depende sa endaw sa parte na utak ta a niya i naapektuan. Ka utak tanu a niya na aden manga center nin. Niya mana aden respiratory center, lu ba su center, upama di ka pakaginawa ka gaapektuan na stroke, na mangagan gaid i kapatay nengka. U siya manem sa entu ba su manga motor centers, na niya gaapektuan na su manga lima nengka, ataw su manga ay nengka, ga-paralyze ka. Depende endaw i parte na utak nengka i gaapektuan. Na-stroke aku bun nakaisa, uway, mild bu. Na niya naapektuan sa laki siya sa, mag sa tengu. So amayka siya sa tengu, na niya nin menem function na su balance nengka. So upama ka maku ka na maitu i kalakaw na taw antu na mana ataxic tig nilan, niya pedtalun a ataxic ka mana dikena straight ataw ka gakuwan sekanin, mana gagkalangut i kaibuntal ka benda kun nin. Na maitu bun saki, maitu ba i kalakaw ku ugaid dikena menem maitu sa grabe den, kagina gatawan ta i pagkontrol. Ugaid di ka gasalinan na kuwana, itungan. Di ka gasalinan na manga galbek nengka, mabagel ka bun. Entu ba medyo galangut ka bu. Kagina niya sa cerebellum, entu ba i ngala na utak antu siya sa tengu tanu, cerebellum, na niya nin function na siya sa motion tig nilan, kapagkontrol nengka sa balance nengka. Alright, so madakel i sakit a cardiovascular. Siya menem sa pusung na aden antu su ped gatekaw minatay ka inatake sa pusung. Dikena entu ba ka mimbarado su ugat nin siya kanu pusung nin. Niya masela ba na ugat siya na coronary artery niya tig nilan, nu bamangilay kanilan sa ludep. Na pusung tanu a niya na niya den ba i pinakaisa a importante a muscle, muscle sekanin. Sia sa lawas nengka di mapakay temelen sekanin, ka matay ka. So, apia pedtulug ka, apia nggalebek ka, pendulug ka ki kaluma nengka, atawa ngin, na di temelen sekanin. Ka u makatelen sekanin, na di makabomba, ka entu ba i purpose sa kinaaden na Kadnan lun. Na bomba sekanin sa pegken pakabpun sia kanu tinai ta upama pegkan ta, endu sambel sia pagebpun kanu baga ta. Kagina nia manga organs na midsusumpat silan. Especially baga endu pusung na pagubay-ubay silan kania langun sa laleb a nia. Ugaid kuana pegken bun antu pakabpun sa tinai, pakaukit sia sa atay, na pakasimbul sia sa kanu pusung, na pakasimbul kanu lugu. Nasisita na lawas ta i nutrition. So, amayka pembarado su ugat, aden sarili nin a blood supply pan. Entu ba i coronary artery, entu ba i bedtalun ku sia kanu, endu ninu kasabutan, u imagine nu bu. Ka mbarado, ka aden sakit nengka, mapulu i cholesterol nengka. Udi na aden sakit nengka diabetes, udi na aden sakit nengka hypertension, high blood. Na di ka penggamut, da ka mapa-check up. Napa-check up ka bun, ugaid na di bun gakontrol i kasebud nengka, example. Na entu ba, pembarado su pusung nengka. Na pedtekaw ka pebpatay, mana ka ga-collapse, mana ka nu lugar lives. Amayka tamaan i pusung nengka anan. Kasakitan muna i laleb nengka. And then collapse ka, di ka den makagaga ka su pusung nengka antu na matag pedtabed, paidu bu gaid i kapedtabed nin. Katawan nu su taw a pagataken sa pusung na. Aden antu pakasaut pan lu sa hospital, ka pedtabed pamun sa paidu i pusung nin antu. Ugaid na di den makagaga temindeg, di den makaginawa sa mapia, nasisita enggan nengka sa oxygen. Nasisita i-dextrose nengka ka di pakagaga pegkan. Kagina su lugu a pagukit kanu pusung nin na di den paka-circulate sa mapia kanu badan nin. Ka mimbarado i pusung, ugat nin antu, ugat antu, entu ba i bangenggay sa nourishment. Maitu bun sia sa utek antu, di ba? Na su pusung, apia ka pusung sekanin, nasisita aden bun pegken nin. Aden bun oxygen nin, endu aden bun glucose a pakauma lu, a pakasimbul lun. Ka u di na di tabed. Na amayka mbarado i ugat antu a pagukitan nin, dua timan bu ba i ugat san ba, coronary arteries bu a dua timan. Mbarado san ba i isa bu, especially su left coronary artery, na patay i taw antu sa bigla, udi na dahan-dahan. Ugaid aden antu a pagilay ka sa sine ba. Gatanudan ku paganay, pedtekaw den mana pegkamesen na taw i pusung nin, laleb nin, na gaudtang pebpatay. Actually, dikena man maitu, ka aden bun kagedam nengka andang pan, nauget den. Pakagedam ka bun sa, ngin nia basi ka gasakit i laleb ku, uway, bagukun nengka bu. Ipeg-carry nengka bu ba, tig ian. Tig nengka da bun nia, kagaga ku bun, da ku bun, pakaginawa ku bun. So, di ka pendoktor. Di ka mapailay, ka da man i kulta nia, ka talipenda man. Na sakali ka lemu sa doktor, na amayka masakit a benal i laleb nengka anan, ka barado den sa maitu i ugat nengka. Entu ba i gatekaw antu pebpatay, especially su doktor nengka antu na benggan ka den sa gamut kinauna nengka antu initially, ka gagaga nengka pan i masakit antu. Na kena besen ka grabe den. So, nia nin ganggula, upama di ka ga-admit, ka benggan ka muna sa gamut, na lu sa walay na inatake ka. So, usually, dikena nami ibendawa-dawa i namba a manga sakit anan sa laleb. Pegkua kami sa ECG, saguna den na manga ipedlaboratory examination tanu, pegkuan tanu mana troponin 1, Trop I tig ilan. Na gailay lu ba i amayka nakabarado i pusung na taw a nia, taman i-admit tanu. Amayka ma-admit antu, ka upama pakagaga, udi na dikena man talipenda. Aden bun PhilHealth nin, aden bun senior citizen nin. Ma-admit antu ma-angiogram sekanin. Nia pedtalun angiogram. Udi na ma-2D echo. Ugaid nia definitive a benal lun na su angiogram antu tig ilan a test. Nia nin mana pentebeken ka sa kuana. Sia kanu ugat nengka, sia kanu iman nengka, atawa sia kanu ilek nengka. Na ipentebek i dye. Ngin i dye anan, sa lekita na tina. Na makatebek antu sa dye na pag-X-ray ka, aden fluoroscopy tig a X-ray. Gailay nengka i kapagukit na dye antu lu kanu manga ugat nengka sia kanu pusung nengka. Na gailay nengka lu ba i bara. Kagina nang kalu bay napelen besen su pusung ka na, aden anto, mayto kalu sa Heart Center, apia sia pan sa lekitanu dala pakagaga lun. Na lu den ba mismo penggamutan. Ibagawa i bara anto, betadan nian sa catheter. Udi na pembetadan nian sa stent, tig nilan. Na pasiente anto na pakaginawa pan mbalingan atawa maka-function mbalingan ka mikasela su ugat. Stent anto na ipapegkasela su ugat anto a barado. Nia mapia benal sa Heart Center ka kumpleto silan sa manga gamit o gadgets. Na kagaga nian ged i entu sa mamagayas ka penggaga nian lun, kagina kumpleto i setup nilan endu madakel silan a specialist a penggula lun. Sia sa lekitanu aden manga wata tanu sia a manga manguda a naka-training sa mamba. Na kagaga nian bun i manga mamba, ugaid na nia, paidu pan sia. Kena pan sia na adequate, kagina lu ba umpama masela gaid i bara anto, na aden anto na pagupiran nian diretso su pusung nu pasiente anto. Amaika di kagaga na stent anto, na pagupiran nian den diretso, sa nia i mana na bagu kani lalebeng ka na kabpangilay ni barado anto a ugat, ka pedsambian sa bagu. Na ugat anto ipedsambi a bagu, sia ebpun sa badan ta. So actually, mamba bu geba kikinagan manga procedure na mapulu i kuana, kapenggasto lun. Ugaid a saguna kagina madakel i manga pedtabang sa lekitanu, dikena ambag bonan, dikena gasto na manga kuana pan a nia, politicians tanu a nia aden tabang gaid nilan. Ka aden pan i nia masela benal a PhilHealth tanu, endu su senior citizen, amaika maka 60 lagun. Asal di nu ipa-fake i kuana nu anan, manga ID nu anan. Masela i katabang nin. Na ugaid na nia manga tabang a manga politicians tanu na aden anto dikena consistent ka aden anto na depende ba i nto sa budget a ibpangeni nian sa gakua nian sa national government. Nia consistent na manga PCSO, manga MAIF, kagina nan na tidto a inagi na gobyerno sa kanu manga pasiente tanu a nasisita tabangan. Na aden pan ped a mana manga madakel a organization a pagamung. Aden anto apia private organization a gakuan tanu sa tabang. Nia bu ba i mapasang, katabed-tabed tanu lun, ka u malu di kanu matabed, na nia mana kabagangay sa manga opisina nilan, kabpangeni sa tabang anto, na di ka bun makagaga sa gastos gaid. Ugaid apia ngin pa man, aden bun manga langun na problema, tig nin, aden solusyon nin. So nia bu anto na maginugut tanu kanu manga doctors tanu. Upama ka gasulut bu. Kabeda na benal pensulutan, Ustadz, ka upama di na pesi pembayadan sa consultation ka dala na bagu di sa pasiente anto. Na aden anto, na nto den ba i ipatay nin den ka di matuntay menem mbalingan. Nia madakel a pebpatay man sia sa lekitanu ebpun kanu bual, gelek ku, kagina nauget ako den a doktor sia sa dalpa tanu a nia, saki basi i isa sa pinakanauget a bibiag pan sampay saguna endu active pan sampay saguna. Na u mikamiskinan ka na nia nin ganggula nto ba su ganggula basta su pidtalu a pila ginawa. Nto den ba i kadala na inenggay sa lekita a kaaden. Pakapatay bun i kamiskinan a nia. So pedtalun ku sa lekanu, makapila den nia ka pedtalun ku sa lekanu. U da kapantiali nu a paidu na aden anto na nasisita bun a aden pakasibay bu, paidu bun mambu. Kagina nia masela a kabaguyag tanu kapegkan endu kabpangagi nu manga wata, upama ka aden manga wata tanu, endu su kapembalegkas nilan, endu su shelter nian, nia nin mana su kapegkaleben nian. Ugaid na amaika aden manga paidu a extra income tanu, na di nu den a benal pelipatani i ed-save tanu. Nia pedtalun a ped-save na pegkua lu sa upama 100 na 20. Itagu nu sa, di nu den ipembangko, 20 bu. Ugaid limud nu san sa alkansia nu anan, ka endu upama ka masutsu emergency, sakabi nu manga maya ba i sa ordinaryo a sakit u manga wata bu, pembatukan udi na pegkayaw. Na nto amaika di ta mantula na makin gapasangan su wata ka dikena ka pneumonia besen, na aden anto pebpatay na wata. So nia bu mapia benal na aden paidu a savings tanu, ka endu di tanu mabugkut upama aden emergency tanu. Nya ta kalinyan na ka timan bu man i apas sa dunya tanu anya, liyu sa kapedsimba sa kanina kana. Entu ba su timan a tu na su happiness tig ilan. Su kapya na ginawa nengka sya sa dunya. Kagina kapenggulawas kanu ndaw i nasugu sa kana kana na gapya mambu ginawa nengka kanu manga ped a manga activities nengka anya mana pakakan ka, pakandadalakaw ka, amaika paka-hospital su manga wata aden na gagastu nengka, paka gailay nengka silan na pegkasela, pakapasad pamangagi, paka-ready nengka silan sa pedtalun a next life. Tu kamba importante pedtalu na Nabi Muhammad Rasulullah, peace be upon him, na su mauli a gay. Nya importante kanu sagugunay a gay. Ugaid na nya man i kina-importante na sagugunay anya a gay na sya tanu ba pegkuwan su akhirat tanu. Sya tanu ba peg-play tig yan. Benal man tu. Sya tanu ba peg-interact with one another tig ilan. Sa dunya tanu anya man ka paidu bu gaid i umul tanu lun ka mapya den makasaut ka sa 50 lagun, 70 lagun. Inenggan ka den sa masla ba a umul u makauma ka sa 70 lagun. Na sya ba pegkuwan i akan tu, ma su kuwan, ipe-prepare ka sa kanu mauli a gay. Amaika seka na Muslim ka, paginugut ka. Sya tanu man pegkuwan langun sa dunya tanu anya. So, priparan tanu. Nya masla ba na kapital tanu, malabaw sa pedtalun nilan na su wealth tanu. Su ndaw i aden sa lekitanu. Ugaid a di nengka makuwa entu a aden antu sa lekitanu u amaika dikena mapya i health nengka. Su badan nengka tig yan, dikena ka healthy a taw. Nya pedtalun a healthy a taw na da gaid sakit'in, mapya i lawas'in, mabagel, entu ba pedtalun a healthy. Luba na kapuni kadtaluwan atawa slogan a nan a tig yan na health is wealth. Ya, tu ba i maana na entu, amaika healthy ka a taw na madakel i mapantiyali nengka amaika di ka mapauk a. Ka ped na nya nin kinapauk a, nya nin kinasana ka lawas'in. Na amaika gailay ta anya sa Cotabato City anya, na ped pan a nya manga dalpa tanu, na ami kadakel-dakel i manga mato, manga masela i lawas'in na subla i kapauk'in. Ped a nya ba mangeni bu sa pedit. Apya ami kasela-sela i lawas'in na matag a petiyu-tiyu den, ka asal pakapangeni. Na gailay ta su manga pagali tanu anya manga Badjao, di ku lun katawan i project a gobyerno sa kanilan anya. Pakasamuk u napenu ta manga ya. Enggan silan sa manga piso ka na mana den a manga wata. Nduken ka di gaenggan na gobyerno i nan sa ma su kuwan a, upama ka manga Pilipino bun silan, di katawan u manga Pilipino nya silan, ustadz. Kagina apya ndaw kun silan, aden bun sa Malaysia, aden bun sa Sabah, Indonesia, mamba kanilan a nan. Nya nilan qualification na sea gypsies. Nya maana entu, taw silan na lagat. So da basi nationality nilan. Na apya ndaw silan, amaika lu ka sa Tacurong, lu ka sa Gensan, apya lu sa Manila, apya lu sa Baguio na aden manga Badjao nin. Di ku lun katawan ngin i pakaidan sa manga taw anya ka pedtalun nya kun na bagenggan silan sa galebek a di silan kumuwa sa galebek. U di na enggan silan sa manga mag-offer sa kanilan sa aden income nilan a di nilan galebeken. Ka nya nilan temu i kinapamangeni. Ugaid a gailay ku kanilan anya aden manga sikad atawa manga motorcycle nilan. Du ba mandagang den silan sa manga paidu-paidu anya sa manga city anya, gailay ta sa kabi nu magabi den. Manga talumpa gailay ku anya dagangan nilan a manga second hand. Na mamba i mapya ba na katulungan silan. So upama ka aden bu extra money nu gobyerno tanu, apya sya sa city bu anya, na mapya gaid a bagenggan silan sa project. Ibag-isolate silan, dikena maya sa gambaran anya tig yan na eyesore. Nya maana na eyesore, pakasamuk kanu kapangingilay ta. Ka nya ta gailay apya ndaw silan sa manga susakan anya, bana kabangabit, kabangeni. Ka namba ka ma-house silan, nya maana aden kagabenan a titu, ka nya silan pegkaben sa Manday anya sa kalsada, pakasamuk sa kuwan a traffic uman malulem anya sa Campo Muslim anya, di den gaid maukit. So aden bu manga project a government ta, enggan silan sa manga pamalugar luba silan. Nya mapya sya sa ligid a lagat bu, u di na ligid a pulangi ka namba i kalinyan na aden ig'in. Na luba silan na enggan silan sa manga livelihood project. U di na upama aden manga pegken a pakainggay na samba den i ibagenggay kanilan a. Uway, kagina kapila ginawa, u dikena mapya i kapangimatay sa taput. So, pakasabar ta sa manga taw, mabari ka di ta katawan u manga Muslim bu niya, ustadz. Kena basi, a? Aden mun manga Muslim ya, di kena. Aden Muslim, aden ta Muslim aman. Niya ta kailay aden ta Muslim a ebpagyamat a niya na belimpiyu sa badan nin, especially ped-prepare sa kabelu sa masgit, pegkuwan nin su extra aden banggala nin, di kena nin benggamiten sa uman gay a kabenggalebek nin. Ka lemu sa masgit, na di kena baw na ating, udi na di kena baw na, di kena mapia, unpleasant tig'yan na smell i kapagubay nengka. Dala muna i kapegkamat na pedtalu na ustadz antu, bagi imam a pamagubay kanu, istaw taraso, itakol, manga iba i pedtalun antu, niya nin sabap entu na, niya nin mana entu na pamagubay kanu, edsarepeng kanu, di nu gaid bagumbal sa gap su linya nu, pamakatidtu nu su sap nu, ka sia sa ay sa Kadnan, sia sa pangingilay na Kadnan, na mamagidsan tanu langun. Na panun u niya nengka mapagubay na di kena, bagu kita pidtalu a standard, madu. So, niya nengka gasarta nengka na pidtalu a saitan kanu lain ka. Katamuan tu pidtalu na manga saji, ndut tanu na di kasisipan na saitan. Na umengka niya nengka mapagubay na bendalu, pembatuk, apia pembatuk a niya sa grabe, pedsambayang. Pebpayapat sa kuwana. Dala man mun maskara saguna. Pebpayapat sa virus a niya sa masgit a gapenu-penu antu man. Na di pan pedsambi. Ndaw i inigani kanu entu ba magabi na entu ba i inisut nin. Ngin a kadu. Na ped a niya pedsamuk. Rumag sa ulian na maitu ba pedsamuk. So umengka seka ka solim i kapedsambayang ka, trito ba, bangeni-ngeni ka sa Kadnan, na aden antu na masamuk ka na manga taw a maiba. So dagu na imam antu midtalu sa lekanu sa pamalinya kanu sa mapia. Di nu bagenggay sa space. Bia penui nu su sap nu. Langun antu na pedtalun na imam bagu pegganat, kuwana. Edsambayang. So, kabenaran tanu bun, kagina niya na sekitanu niya. Katawan ku bun man i manga miskinan tanu. Ugaid na umengka banggala bu den a satiman bu a banggala, uman Gyamat nengka bu gamiten, na basi makagaga ka bun. Pipian nengka sa mamut a sabun, pakamaran nengka, ka aden antu a di na gamara, basi na makin pegkadu i ipedsut nengka antu. Pegusang. Kena gaid mapia sa, unpleasant tig a English, para mapagubay nengka i taw a maitu ba. So, kena ku niya ka pentarusan niya i kuwana, bagiling ta sa ustadz udi na imam, ugaid na kagina related sa lekita a field, as a medicine or a medical man, kagina niya ni lekita, namba i makapangindaw sa lekanu, related bun langun, kagina maitu ba i masamuk su galebekan tanu a masla kanu during the time, bangeni-ngeni ta sa mapia, bangeni ta sa ampun kanu Kadnan ta, pedsangul ta, bagarapen ta tuigin su Kadnan ta. Endu nengka basi gapia bun i buhay tanu. Di ta den basi masut sa generation ta niya, ustadz, su manga wata tanu saguna sa ako ni manga adat 'yan ka manga well educated. Na su manga ped menem a manga wata na, gagaga na manga lukes i mumbangangagi apia at least sa pakapasad sa senior high. Na pakakuwa silan sa pidtalu a good manners and right conduct subject, gapamandu silan lu sa eskwela. Na at least, basi mag-improve i next generation tanu. Gatanudan ku paganay, di kena maya, mapasang i paganay antu, ka subla i kaignorante ta, aden antu na bendadayaku ta sa da tsinelas ta. Na so, anyway, basi gapia tanu bun langun. Sa niya nin mana na magiseg bun i lekitanu niya a ukit a kabaguyag, ukit a style a kabaguyag, gapia bun. Uman i isa sa lekitanu ma-realize nin i di kena besen niya pedtig'yan na quantity, kadakel. Ka niya pedtig'yan na quality of life. Niya pedtalun a quantity of life na maitu sa basa na manga pagali ku anan a manga pagali ku a niya a ped sia sa di ku pentundu. Niya mana kana mi pis tig i kadakel-dakel i wata nengka, da den i kapedtuganul lun. Niya apia i manuk a niya ka pedtuganulen nin taman sa kagaslan nin entu pan bukawan nin. Mana kana mi pis. Kena ka mana mimbata. Ka mana mimbata, na nya i mana na pedtuganun ka sa kasuatan nengka. Na umayka malaka gaid, pipisan ka. Na di nengka katuganun sakabi na miskin ka bun angan. Panun i katuganun kun. So niya the best sa benal na quality, tig ilan. Dikena bu manged madakel, endu bu i kagaga nengka. Saguna, aden manga ukit a maitu ba kagaga, di pidtalu a kakontrol ta su pidtalu a kadakel, ibagumun sa lekitanu nu Kadnan tanu siya sa dunya niya. Niya menem na umun tanu. Na di kapakay sekitanu i ben-decide lun, su Kadnan. Na umayka mibsobra i decision ka dan angan ka itu, ukit san sa itungan nengka, i di nengka magaga i sapulu endu dua kataw bu asal a niya muyag. Kantu ba na mipis ka, tig ilan, na niya ta mitelu kataw bu asal na gaga nengka muyag langun, makapasad mangagi langun, endu migkakapiya langun. Siya ba taman u salam. Uway, entu ba nakineg tanu su bitiala nu tanu siya kanu Agama Islam, mana si Doktor Faisal Samanudi Alhaj siya kanu bangka tanu pakaragyan tanu a Suwara Kalilintad. Salta mambu na katangku mambu bamakineg mambu san a si Sembay Adam anya, mapya mapita kanu kapya nu kapegkineg nu atawa ka kabagilay nu sa Facebook, tig nin na salam, bamakineg kami bun siya, madakel kami, watching from Almonte Extension, Purok Bualan atawa ka Purok Bualan, Poblacion 2, Cotabato City. Sukran. Uway, su langun u bamakineg, mapya mapita kanu kapya nu kapegkineg endu su bagilay siya sa Facebook, mapya kabagilay endu mapya kapegkineg salkanu, anya su mapya a sengal para salkanu langun. Sakalilintan. Uway, pidlagina sa maitu den uras tanu siya kanu bangka tanu pakaragyan tanu a Suwara Kalilintad, salta na pedsalamen ku mambu su manga tagapeda ku siya sa opisina, san sa MOH anan, labi-labi den su manga tagapeda ku niya sa admin office anya, sila Sergan san a mapya mapita kanu kapya nu kapegkineg nu, sila Ma'am Jacqueline, Bida, Bert, mapya mapita kanu kapya nu kapegkineg nu, endu si Ma'am Anisa mambu Matuan, mapya mapita kanu kapya nu kapegkineg nu. Uway, manga lukes, pagali ku sa kina-agama Islam, pidlagina den uras tanu siya kanu bangka tanu pakaragyan tanu a Suwara Kalilintad, salta na pagenggaten ku muna sekanu sa tagapeda tanu sa muma anya a padian, siya mba kanu bangka tanu pakaragyan tanu a Suwara Kalilintad, kanu ingala mambu nu manga tagapeda tanu siya, niya mambu su tagapeda tanu siya si PB Jawari, endu su ingala mambu nu station manager tanu, mana si Attorney Rojipay Andong Mangulamas, niya mba menem su Andung nengka, Raya, manu, a pakapanangid galu siya kanu bangka tanu pakaragyan tanu a Suwara Kalilintad, sekanu manggidjambangan, magetaw ku salkanu sa wassalamu alaikum warahmatullahi jami'an wabarakatuh. Mapya mapita, Bangsamoro. Sakalilintang.